Haleluya. Abo abantu abo nibakora ebintu byabo, mbagira Mukama takubirora. Haleluya. Mukama narora buli kimu kyona ekiriyo nikigenda mu maiso. Mukama asiimwe. N'obu okukikora mu bwirima bukwisana guta, Mukama naba nakirora. Baibuli negamba omu kitabu ekya Luka esura 8, orukarra rwa 17, ngu buli busaho kintu kyona ekiserekere omu maiso ga Ruhanga, Ruhanga naba nabirora byona. Mukama asiimwe. Haleluya. Hati abasaija ba Mukama, inywe abantu abatandikiire ha musingi, nka inywe ba Dickson, inywe ba Jimmy Katuramu, abantu b'abandi mukabaiba ebintu byabo, abajungu. Manya banu ba Cyrus, abo boona, ekanisa saaha zinu, ekanisa ey'amazima, kigumire kugigwaho saaha zinu mu Fort Portal muno. Mukama asiimwe. Baitu iwe omuntu owakwenda kujunwa, iwe tandika muka owaawe aho. Habwokuba busaho kanisa y'amazima, abandi weena wagenda kutandika ekanisa, Sitaani namwimukyaho orutaro, nk'oru nakugambira. Habwokuba abantu nibagonza ebintu by'ensi. Haroho obulinzi oburoho, kokuba omuntu oimuka, iwe ebintu by'ensi tobiroho. Haleluya. Mukama asiimwe. Haleluya. Iwe ebintu by'ensi ebyo tobiroho. Haleluya. Abasaija banu obu tusoma omu kitabu ekya Matayo esura 16. Mukama asiimwe. Haleluya. Omu kitabu ekya Matayo esura 19, orukarra orwa 26, bamukaguza ngu, Yesu, abantu bakaguza Yesu, ebintu ebyo ka bigumangaine, omuntu nooha akujunwa hati? Naiwe haroho ekintu eki osobora kuba nookyekaguza, ekikaguzo, nooha asobora kujunwa? Yesu abagamba ngu, omu maiso g'abantu tibikusoboka, baitu omu maiso ga Ruhanga nikisoboka. Habwokuba oli obaire kwehayo, okaleka ebintu by'ensi okabyerekesa. Yesu nukwo akaba naagamba, nukwo ogu omuntu niyo noosobora kujunwa. Hati omuntu okugonza kujunwa, iwe tandika ekyoto muka owaawe aho. Ekanisa zoona, Sitaani akamara kuzihamba. Rundi buli abasaija abo barayegarukamu. Abasaija abo barayegarukamu, boona aba naba nimbagambira, manya banu ba Katuramu, ba Dickson, manya abo ba Alfred, manya banu ba Cyrus, n'abasaija boona abokurora, manya kanisa kanisa oku zoona bakazihamba. Mukama asiimwe. Hati abasaija abo bakwegarukamu, nooreeba ebintu babireka, n'obugaiga bwona babirugaho. N'ekanisa ezo obu bakwegarukamu, ebyo ebikanisa byona Sitaani nabiteera, nabiteeka hansi, rundi nabiheereza bali abaajenti abandi, abo mbababingamu omu kanisa. Obu okutandika kutebeza amazima, omuli ebyo ebikanisa byabo mbakubingamu. Mukama asiimwe. Hati nukwo noija kusobora kujunwa. Iwe otandike ekyoto ekyawe, osabe Mukama mu burokole. Habwokuba oburokole nigwo mazima, nigwo ngataasya mu iguru. Baitu saaha zinu, nukwo kyahandiikirwe, eky'omuzizo kiri ha katuuti. Mukama asiimwe. Hati nukwo orajunwa oti, iwe Mukama kurora yakuyamba. Webale kumpuliiriza.